Piar, arenen, tine topop is yokir tua e mab'anb'anir turaner tua e Semana Santa? E Semana Santa ira tama e 5 ajk'in domingo yi tama e 12 ajk'in domingo tama e winal abril, ajre' uyub'i kaxana makuir kachinam o tama e noj chinamir tua kaxin kamani e wiarob', tz'akonerob' o kaxin ta otot tz'akoner. Uk'ani tua katuran tama kawotot. Xe' ajk'in xe' aktab'ir tua kaxin kamani kawiarob' jax tama e 4 sakojpar ak'otoy tama e 4 ch'uyujk'in. Tia' ixlok'oy, ajre' chik inkojt piarir, majax taka e b'ik'it maxtak, k'echik inte' ujob'ni' o tuk'ik xe' umaki iwej yi e ni'. Uk'ani tua katurb'a e b'ijrar sajk' tia' ixlok'oy yi tua ixsutpa tama iwotot. E tojketpar axantespa tama e 4 ch'uyujk'in yi e 4 sakojpar tama inteix ajk'in. Tua akojkab'i e mok coronavirus chen uyokir inb'utz sajk'. Ketpen tama otot. Era jax inte' ojroner tua e Morwar Ojroner Ch'orti', K'ulb'il Yol Twitz Paxil yi uyokir e mein ira.